بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлы, хуьрметли дин кардашлар. Иншалла, буьгуьн насихатымыз болаяк. Аллаху Таала бизге ислам динди сайлаган, сол ислам динде оьлмеге бизге буйырады. Сура Бакарада айтады, 132-нши аятта: «إن الله اصطفى لكم الدين». Аллаху Таала сизге ислам динди сайлады, дейди. Баска динлерден де бириншилей сизди сайлап, ислам динди сайлады. Эм сол ислам динде сиз яшанъыз, эм ислам динде янынъызды беринъиз, дейди. «ولا تموتن إلا مسلمون», деп. Сиз оьлсенъиз де, Аллаху Таала сизди юрегинъизге, ананъыздан тувган заманда мусылман кепте сизди тувдырды. Эм мусылман ата-анадан тувганнан бетер Аллаху Таала сизге, юрегинъизге иман салды. Сол иманынъызды сакланъыз, эм сол иманынъыз бан бу дуныядан коьшинъиз, Аллаху Тааладынъ алдына барынъыз деп, Аллаху Таала бизге суьйтип буйырады. Не уьшин айтылынады? Неге десе, Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам Хунайн деген давда, сонда асхабаларынынъ арасында биревсин айтады, бир асхабасын айтады: «إن هذا من أهل النار». Мине шушы аьдем, дейди, яханнемнинъ отыннан болаяк, дейди. Яханнемнинъ ишинде яллаяк, дейди. Соннан сонъ асхабалары давга кетеди, давда бу оьзин коьрсетеди сол аьдем. Бек уьйтип ол куьшли согыскан кимик, бирев де согыспайды. Давдан келген заманда Пайхамбарга биревси айтады: «Биз, — дейди, — коьрдик, — дейди, — сол аьдемди, — дейди, — кайтип, — дейди, — оьзининъ янын да бергенше ак дав этти. Амма кайтып та келди, но коркпады, бек куьшли согысты», — деп айтады. «Сиз оны, — дейди, — яханнем отыннан болаяк деп айттынъыз», — дейди. Сонда тагы да Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «أما إنه من أهل النار». «Керти айтаман, — дейди, — шушы аьдем, — дейди, — яханнем отыннан болаяк, отын ишинде яллаяк», — деп айтады. Соннан сонъ бу яраланады, бу аьдем. Мине шушы Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан асхабасы яраланады. Сол ярасын ол шыдай алмай, сонынъ авырувына сабыр эте алмай, бу оьзининъ огыны мине арт бетинде затында болады, кисеси болады сонынъ. Соннан шыгарып турып тамагына кадайды оьзин. Оьзин сабырлык эте алмай авырганыннан. Соннан сонъ бир асхабасы айтады: «Мине шушы аьдем, — дейди, — Пайхамбардынъ айткан соьзи керти болды, — дейди. — Шушы аьдем, — дейди, — куьнали кепте оьлди. Эм оьлеектинъ алдында, — дейди, — оьзи соьйледи, динге келиспейтаган затты соьйлеп, суьйтип, — дейди, — тамагына урып, оьзининъ, — дейди, — ян тамырын кескен». Алла сакласын. Соннан сонъ Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам сонда сол асхабасына айтады. Буга келип хабар айткан: «Сен айткан уьшинъ болды. Сол аьдем куьнали кепте кетти», — деген заманда: «قم يا فلان, тур, эй, палан-палан аьдем, — дейди, — сол тур», — дейди. «فنادى يدخل الجنة إلا مؤمنون. Сен, — дейди, — айт, — дейди, — еннетке, — дейди, — муъмин аьдем болмай турып баска бирев де кирмейди», — дейди. Тагы да Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам оьзининъ артыннан сол хадисин косады. «إنما الأعمال بالخواتيم، لا عبرة بكثرة الصلاة والصيام، إنما ينظر إلى خاتمة أمره». Керти айтсам, — дейди, — Алла баьри затта каралады энъ де ызгы амалына кулдынъ, — дейди, — энъ де ызында кайтип ол, нешик ол ян берсе, сол затына каралады, — дейди. — Сиздинъ коьп намазларынъыздан да пайда йок, сиздинъ коьп оразаларынъыздан да пайда йок, — дейди. — Онынъ маьнеси не? Фарыздынъ уьстине биз суьннет оразалар коссак, понедельник, четверг тутамыз или баска куьнлер тутамыз, Арафа куьн тутамыз, баска куьнлер тутамыз. Намазлардынъ уьстине сиз зуха намазга, туьн ортасында намазлар кыласыз. Мине шушы намазлардынъ уьстине сизге намазларды коьп кылганнан, — дейди, — сиздинъ энъ де каралады, сиздинъ амалынъыз каралады, — дейди. — Энъ де ызгы пусынъызда сиз кайтип янынъызды берсенъиз, суьйтип, дейди, Аллаху Таала кабыл этеди, дейди. Эгер де сиз ислам дининде сиз де ян берсенъиз, сизди суьйтип кабыл этип, суьйтип Аллаху Тааладынъ алдына турасыз, дейди. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», дейди. «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته». Али Имран деген сурада айтады. «Эй, иман салган мусылманлар», дейди. «Сиз Алладан корккан заманда керти иманынъыз бан коркынъыз», дейди. Сиз, дейди, бери якта затынъыз бан коркпанъыз. Сиз тилинъиз бен айтып, юрегинъизге конмайтаган болса, сиз о затлар ман алданып калманъыз, дейди. Сиз корккан заманда, дейди, Аллаху Тааладан керти коркынъыз, дейди. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون»-ды тафсирин айтады. Сиз кайтип яшасанъыз, суьйтип оьлесиз. А кайтип оьлсенъиз, суьйтип Аллаху Тааладынъ алдына турасыз, дейди. Ама биз яхшы болып яшасак бу дуныяда, Аллаху Тааладынъ разылыгын алып яшасак, биз иманымыз бан да кетемиз, Аллаху Тааладынъ мусылман кепте турамыз. А эгер де биз куьнали ислер этип, Аллаху Таала берген иманымызды, сога шуькир этпей, соны биз сакламасак, Аллаху Таала сол иманымызды шешип алып, шуькир этпеген уьшин бизди я да куьнали кепте янымызды алма болады, я да каьпир кепте алма болады. «Вал важибу аля кулли муслимин ан ядъу Аллаха азза ва джалла». Борыш болады аьр бусырман аьдемге дуа этпеге. Кайдай дуа этпеге? «Ан яджаля хатимаху би хайр». Онынъ ахыр пысы яхшылык пан кетсин деп. Иманы ман кетсин, иманы ман алгай, меним иманым, ахыр пысымды иманы ман алгайсынъ деп, суьйтип дуа этпеге керек болады. «Фа инна аксара ма юхафу би зихабиль имани инда назъи». Неге тувыл да баьри авлиялар, Аллаху Тааладынъ ювык куллары коркатаган болганлар «инда назъи», ян алаятырган заманнынъ вактысыннан коркатаган болган. Сол заманнан коркатаган болганлар. Яхья бин Мааз айтады. Бин Мааз Рази, рахималла, Аллаху Тааладынъ рахматы болсын ога. Ол айтатаган болган дейди. Дуа, оьзининъ дуаларында, биз аьли дуа тилеймиз ше. Дуныямыз берекетли болсын, балаларымыз алай болсын, булай болсын деп тилеймиз. Ама оьзимизди мутамыз. Ол оьзине суьйтип дуа этетаган болган. «Аллахумма инна аксара сурури фима акрамани биль иман». Ай Алла, энди мен суьйинеген, мен суьйимим дейди. Суьйинген затым мен дейди. Сен мени дейди, сый этип, мага дейди, иман берген уьшин дейди. Сога суьйинемен дейди. Каранъыз ша, ол дуныяга да суьйинмейди, ол балага да суьйинмейди, ол баска затка, савлыкка да суьйинмейди, ол бир затка да суьйинмейди. Ол иманга суьйинген. Сен мени дейди, мага иман берген уьшин мен оннан артык суьйимим болмады дейди. Бизде кишкенекей иман болмаган болса, буьгуьн биз джума намазга келмес эдик. Биз бес вакты намаз кылмас эдик. Биз ораза тутпас эдик. Аллаху Таала сол уьшин шуькир этпеге керекпиз. Нешагы халктынъ ишиннен, нешагы мынълаган, миллион, миллиардтынъ ишиннен бизди мусылман кепте тувдырып, соннан сонъ мусылманнан сонъ уьстине бизге иман да бергенине. Сол иман берген уьшин биз шуькир этпеге керекпиз Аллаху Таала. Эм сол суьйинемен дейди. Эм коркаман, сол айтады. Ибн Мааз Рази айтады. Коркаман, Аллаху Таала мени шешип алып кояды экен деп. Сол берген иманымды, мага берген иманды дейди. Меннен алып кояды экен, коркаман дейди. Сол коркув меннен бир заманлыкка да таймайды. Бир минутка да таймайды, бир затка, заманга да таймайды дейди. «Арджу ан ла янзиаху минни». Мен дейди, Аллайым, сага уьмит этемен дейди. Сол иманымды меннен шешип алып коймагайсынъ деп, суьйтип дейди, мен сага уьмит этемен. «Надеюсь» деген затты айтады. Соннан сонъ Ибнул Касим Хаким деген алимнен сораган Самаркандта, рахмалла, Самарканди, Самаркандтан болган Ибн Касим. Соннан сорайды. «Халь мин занбин янзиуль имана миналь абди». Барма экен куьналар иманды шешип алмакка себеп болатаган? Аьли биз бир куьна этсек, иманымызды алып кояды. Аьли биз, мысал айткан заманда, школада биз оьзимизди керекли кепте юритпесек, бизди исключать этеди школадан. Куллыктан болсын, я да баска заттан болсын, я да, например, не ерде болайык, биз онынъ айткан затына юрмесек, бизди соннан тайдырады. Суьйтип дейди, Аллаху Таала бизди дейди, мусылманлыктан тайдырады. Иманымызды алып кояды. Уьш зат бар сондай дейди. Ол не зат экен? «Ал-аввала, алла яшкуруллах ала ма акрамаху бихи минал иман». Аллаху Таала биз шуькир этпесек, бизге иман берген уьшин. Ол бир себеп. Кайтип шуькир этпей болмаймыз, эгер де бизим тенълеримиз, школада окыган тенълеримиз, баьри де барма аьли сизинъ янынъызда, досларынъыз, агаларынъыз, нашакаларынъыз, папаларынъыздынъ инилери, баьри де барма? Тукымларынъыздан биреви де йок. Бар болса, бир-эки аьдем бардыр. Соншагы тукымнынъ ишиннен именно сизди сайлап, сизге иман салганына биз шуькир этпеге керекпиз. Ол бизден тувыл. Аллаху Таала бизди сонша халктынъ ишиннен сайлап, бизге иман берип койыпты. Вот сога биз шуькир этпеге керекпиз. Ол бир. Эгер де биз сога шуькир этпесек, оны ойласак биз, мен оьзим ойым ман, акылым ман мен кайттым деп ойласак, ол да дурыс болмайды. Бириншилей, Аллаху Таала бизге бермесе, ол зат, Аллаху Таала айтады, мен туьзлемесем дейди, биреви туьзлеп болмайды. Мен састырсам дейди, биреви де соны дейди, туьзлеп болмайды. Экинши де, «алла яхафу фаутал иман анху». Ол аьдем коркпаса дейди, иманымды шешип алып кояды экен, юрегинде сондай коркув болмаса, ол аьдем де дейди, имансыз калма болады. Неге тувыл, аьдем оьзине зат болма, уверенный болма ярамайды. Сол меннен иман эндиги кашпас. Мен сол иманымда турарман деп. Онынъ уьшин биз куьнадан эрек турма керекпиз. Мысал уьшин, хатынлар ман катысып калсак та, мен оны аьвликпеспен хатынлар ман. Дуныя ман аьвликпеспен, дуныя мени йыкпас. Суьйтип биз уверенный болма ярамайды. Дуныя не шаклы алимлерди, дуныя не шаклы валилерди, хатынлар не шаклы валилерди йыккан. Хатын шайтаннынъ куршагы, дуныя шайтаннынъ зейнети. Зейнет деген ол мына сыпайылыгы. Мине, сосы эки заттан бизди шайтан сынайды. Сол уьшин биз дайым да болмага керекпиз затта. Коркувда. Иманымды шешип, иманым кашып коймагай эди деп. Иман бир кепте турмайды. Яде ол оьседи, яде ол тоьмен туьседи. Коьмире де солай. Коьмиреге биз коса-коса турсак, коьмире яллап турады. А эгер де сога биз баска коьмире коспасак, ол соьнеди. Суьйтип биз оьзимиздинъ иманымызга билим ала турмасак, билим ала турмасак, эм де оьзимиздинъ янымыздагы юрген аьдемлер де иманлы болып, сондай аьдемлер мен юрмесек, бизди аста-аста коьмире соьнген кимик бизим иманымыз да соьнеди. Уьшинши, ан язлима ахлал ислам, эгер де ол ислам дининде мусылманларга зулму этсе, материально болсын, физически болсын, кайтип, ол зулму деген притеснение, ол аьдем, дейди, сол аьдемнинъ иманын шешип алады Аллаху Таала. Намысыннан алса, мусылманнынъ намысыннан алса, мусылманды яде селеке этсе, яде баскалай суьйтип зат этсе, ол заманда Аллаху Таала сонынъ иманын алады. Без, аьдилсизлик пен ол суьйтип зат этсе. Если аьдилли болса, совсем баска. Эгер де, ну, аьдил деген справедливость па. Если без, справедливость та болмай, сол аьдем мусылман аьдемге борыш бере турган болса, сол аьдемнинъ иманын шешип алады. Хасан Басри разияллаху таала анху. Ол айтады: «Юаззабу р-ражулу фин-нари альфа санатин сумма яхружу минха иляль-жанна». Бир аьдемди, дейди, Аллаху Таала, дейди, 1000 йыл, дейди, яханем отына таслап, дейди. Сол яханем отына. Сол 1000 йыл, дейди, Аллаху Таала соны кыйнаган, дейди. Азапка туткан, дейди. 1000 йыл. Соннан сонъ, 1000 йыл кеткеннен сонъ, Аллаху Таала соны, дейди, женнетке салган, дейди. Соны Хасан Басри эситкен заман, Хасан Басри кайдай вали болган, кайдай шейх, устаз, Аллаху Таала, не шаклы онынъ затлары болган, учениклери бар, мынълаган. Сол айткан болган: мен болган болса экен сол аьдем. 1000 йыл яханем отындагы яллаган аьдемге ол коьзи кызган. Не уьшин? Онынъ ызы не зат? Женнетке барганына. А ол айтатаган болган, мен билмеймен, может, мен дайым каларман сол яханем ишинде деп. А ол аьдем уже шу 1000 йыл ялласа да, ол шыккан, кай заман болса да, еннетке барган ол. «Я лейтани кунту турабан», Наба деген сурада айтады. Эй, мен болган болса экен сосы айванлардан, сосы эшектен, сосы ийттен болган болса экен деп. Суьйтип уьмит этерлер, суьйтип куьллерлер, дейди, айванга. Аьли биз биревге айтсанъ, сен донъыз, сен ийтсинъ, сен айвансынъ деп айтсак, бизди ашап салады. Не уьшин? Неге десе, аьдемде сондай зат болады, аьдемде юректе, дейди, биз коьмирди зат уьстине салсак, пештинъ ишине салсак, шайтан, дейди, ашувдынъ коьмиресин, дейди, юрекке салады, дейди. Сол юректе ол, дейди, кайнаган заманда, дейди, онынъ коьзи кызарады, дейди. Эм, дейди, ян тамырлары, дейди, шиседи. Вот сол уьшин биз бу дуныяда, эгер де биз аьдем этип яратканнан сонъ, биз аьдем кепте юрмесек, биз, дейди, Аллаху Таала кыямат куьн айванларды бир-бирисине, бирев бу дуныяда бир кошкардынъ муьйизин сындырган болса, экеви де бир-бирисине месть алып турып, анав сындырганды алганнан сонъ, дейди, олар топырак этип таслар, дейди. Оларда еннет те йок, яханем де йок айванларга. Соннан сонъ каьпирлер, дейди, айтарлар сол ерде, дейди, куьллерлер, дейди. Энди олардынъ келеегине алды. Яханем ше, Аллага ынанмаган, нетпенлер. Биз болган болса экенмиз сосы эшектен, яде ийттен, яде донъыздан болган болса экенмиз. Буьгуьн, дейди, биз бир-биримизге, дейди, кысасты алып, местьти алып, биз, дейди, топырак болып, топыракка айландырып кояр эдик. Биз яханемге, биз Аллаху Тааладынъ азабына тутылмас эдик деп те, суьйтип, дейди, олар уьмит этедилер, дейди. Аллаху Таала бизди суьйтип оькиндирмесин, я Алла. Бу дуныяда яхшы кепте яшап, Аллаху Тааладынъ разылыгын алып, эм Аллаху Тааладынъ алдына Аллаху Тааладынъ разылыгы ман турмага. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.